Цифровой әдл биш бәәдл чиклх төсвин йовудт 2024-гч җил радиотелефона залһмҗ орулх селәдин төлә дууһан цааранднь өгч болҗана. Дууһан хойр арһ олзлҗ йовулҗ болҗана: Госуслуги негдсн порталд болн Әрәсән Минцифрур, Әрәсән почтар ода экранд үзҗәх хайгар бичг илгәҗ чадҗанат. Бичгт нерән, тоод бәәх хайган, дууһан өгчәх бәәх һазрин нер заах кергтә. Нег бичгт кесг күн һаран тәвҗ чадҗана, күн болһна дун тоод авгдхмн. Хальмгин әмтн бәәдг һазрт дууһан өгхин төлә регионд даңгин тоод бәәх кергтә. Дууһан һаха сарин 10 күртл өгч болҗана. Элстин түүмрчнр шатҗасн хулс унтрав. Һаха сарин 4-лә 13 час 6 минутла түүмрин цутхлң пунктур 6-гч микрорайона салад хагсу өвсн шатҗана гисн зәңг орҗ ирв. Түүмрчнрин түрүн подразделень ирсн кемд салад хагсу өвсн, хулсн болн хог-бог 300 дөрвлҗн метр һазрт шатҗасмн. Түүмрчнр тер кемдән түүмр экләд унтрав. Эн ормд түүмр унтрадг оперативн штаб эклҗ көдлв. Элст балһсна администрацла һурвн ус зөөдг машид ус зөөх хамцу көдлмш тогтагдв. Оперативн болн хамдан түүмрин расчетын кесн үүлдврәр түүмриг ахр цагин эргцд унтрав. Түүмр унтралһнд Хальмгин МЧС-ин тоод бәәх 36 күн, зурһан түүмрин автоцистерн болн нег трал ус зөөдг машин олзлгдв. Хальмг Таңһчар үүлддг Әрәсән МЧС-ин һол заллт дәкәд нег түүмр амр шатах цагла һал, хог-бог, хагсу өвс, хулс, хамтхас болн талдан чигн тоот бичә шататн гиҗ саглҗана. Хальмг Таңһчин экономикин болн хулд-гүүлгәнә министерств региона нөөцәр тетклһнә организацмудла бооца тогтав. Эн керг-үүлдврт региона экономикин болн хулд-гүүлгәнә министр Андрей Чиджиев, Энергосервисин генеральный директор Владимир Лакшанов, Газпром газораспределение Элиста күцәгч директор Эдуард Байрхаев болн Водоканалын һардвр орлцв. Чиджиевин темдглсәр, тогтасн бооцас региона экономикин болн энүнә инвестицин делгрлтд туслхмн. Социалистическ күч-көлснә Герой, Хальмг АССР-ин ачта багш Надежда Георгиевна Сергиенкод 100 җил болв. 3-гч тойгта школ бүрдсн цагас авн 1976-гч җил күртл көдлсмн. Дорас өсч йовх үйнрин сурһмҗд кесг чидлән, седклән өгч көдлҗәх багшнрин бат үүлтә коллектив бүрдәсмн. Тиигәд һардҗах школ балһсна нүүрт йовх сурһулин заведень тоод йовсмн. Надежда Георгиевна санлд нерәдгдҗ, школд линейк болн багшин үүлдврт нерәдсн классн кичәлмүд давв. Креативн индустрин школын багшнр «Лесная сказка» бичкдүдин эрүл-менд батллһна лагерьт Луганскин Народн Республикин Антрацитовск района сурһульчнрт одҗ мастер-классмуд давулв. Көвүд-күүкд үүдәлтин аһун тускар медҗ, авсн медрлиг анимац, 3D зургуд, видео бүрдәлһн, әәһин режиссур болн электронн көгҗм халхар дамшлт авч медсән батлв. Дәкәд болхла, креативн индустрин элчнрин зәңглсәр, шүүҗ авсн студин туст онлайн кичәлмүд соньмсҗах бичкдүдин төлә давулгдхмн. Батр Джекиев Баһ Дөрвдә района толһачд шүүгдҗ авгдв. Иим шиидвр района депутатнрин ик зунь сессин йовудт дууһан өгч авв. Сүүрин йовудт Хальмг Таңһчин Толһачин Администрацин һардачин үүл цаг зуур дааҗах Кирилл Попов орлцв. Энүнә темдглсәр, муниципалитетмүд государственн һардврин системин түрүн девсң болҗана. Тиигәд әмтиг соңсх кергтә, олн зүсн эв-арһ олҗ, ямаран чигн туста бәәдл тогтах кергтә. Района толһачд батлгдсн Батр Джекиев бәәрн әмтнд болн таңһчин һардачд иим итклтә үүлдвр кеснд ханлт өргв. Цуг зуралсан, әмтнә келсиг, харһлт келсн тоот күцәх арһ олнав. Мана район цааранднь делгрҗ, бәәхтә таалта болҗ әмтнд таасгдтха. Әмтн нааран герүрн хәрү ирҗ бәәҗ көдлтхә. Әмтн цугин ул болна гиҗ келв. Джекиев эн җилин лу сарла района толһачин цол цаг зуур эклҗ даасмн. Урднь фермерск эдл-аху һардҗ йовсмн. Хальмг ик сурһуль болн Москван экономикин болн зөвин академий төгсәсмн. 2006-гч җиләс авн 2018-гч җил күртл СПК-н ахлач бәәсмн, ик юридическ дамшлтта. Олниг үүмүлҗәх Колонский боодгин төрәр балһсна администрацд күүндвр тогтв. Эн боодг балһсна әмтн амрдг сән орм болҗ чадхмн. Болв өдгә цагт энд өөмҗ болшго. Бүклднь авад келхлә, амрлһна ормд бас тоолгдшго. Өдгә цагт боодг ясрулһна белдврин керг-үүлдврмүд давулгдҗана. Эднә негнь дизайн төсвин марһан. Энүнд кен болв чигн орлцҗ чадҗана. Эрлһс хулһн сарин 30 күртл авгдхмн. Хальмг Таңһчар үүлддг федеральн алвна церглтин заллт алв өгдг улсиг мөңгн угаһар давх, нег алвна то, өгдг алвна диг-дара, өгчәх алвна уведомлень бичлһн, алвна страховой мөңгнә авансн то орлцх үрвр кеҗәнә. Семинар һаха сарин 6-ла 10 часла Хальмг Таңһчар үүлддг Әрәсән ФНС-ин заллтын Элст, Губаревич нертә уульнц, 4-гч гер, 7-гч давхр хайгар давхмн. Семинарин йовудт нег алвна тоолһн концепц болн энүнә тусын тускар күүндхмн. Тодрхаһар энүг күцәсн кемд ямаран эндү кедгиг цәәлһхмн, дәкәд болхла соньмсулҗах сурврмудт хәрү өгхмн. Ирсн күн герчлҗәх документта болх зөвтә. Троицк селәнә хурлд багш Лхунтрул Дечен Гюрме Ринпоче багшин һардврт Индин болн Непалын гелңгүдин орлцата мөргүл давв. Эн мөргүл хурасн буйг түлҗ, ямаран нег барч тотхорас хәәрлҗ, эн насндан ик күслд күрх арһ өгчәнә. Дәкәд гелңгүд эн җил сән туста болх гиҗ һал тәәв.